Mashikukuna, imashinashi kanakupankichik? Tukuykunallata allikuman, allikuman kashpaka allimi kapankichik. Runa llaktakunapa kawsaymanta yanapak, kay rikuchik anta washapi Rafael Pérez Anrango kapani. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien tras de TV. Quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Ari, Imantag kitillipi kanakupanchik, Colimbuela mashikuna kayshina Inti Raymi puchukayta tushushpa yallinakupan. Estamos en la parroquia de Imantag, la comunidad Colimbuela. Está tomado la plaza central por el fin de la fiesta. Parroquia Imantag queda en el cantón Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador, para el mundo. Tushuy, tushuy, mashiku. Tushuy, tushuy, mashi. Colimbuela, Colimbuela, yo nací. No me esperarán ahí también. Kay pachakupi Colimbuela mashikuta tuparishpa kapanchik. Ima shutiku kapanki? Kapani Segundo Francisco Araque Menacho, Colimbuela llaktamanta. Shinapacha, mashikukunaka imatata kaypika paktachinakupashkankichik? Ñukanchik watan watan shamuk kay killakunapi kay Inti Raymi killa kapanchik, shina watapi shuklla kutin paktapan ñukanchik tushunakuna, tukuylla tantachishpa, tantanakushpa kayman llakta kay kitikuman llukshishpa, muyurishpa kanakupanchik. Imata kay raymikutaka paktachinakupankichik, mashiku? Ñukanchik ashtawankari kay yachanchik punta ñukanchik taytaka shamuk saruni watakunamantapacha kawsak, ñukanchik murukunamanta, Pachamama tukuy kawsayta karashkamanta, chaymanta ñukanchik kashna tushushpa shuk cada tukuy wata raymikupi shinallata tushushpa kushi yallipanchik tantanakushka tukuyllakunata. Tukuykunallatachu tushunakukunapika pakta pakta kapashka, mashiku? Pakta pakta, más uchillakunatapish kimichipanchik, parlapanchik, tantapanchik, ñawpaman pushakkuna, imashpa llakta, imashami llakta mirashka kawsak mashikunawan parlarishka tantachishpa ña rantimanta tantachishpa tushupanchik, uchilla hatun kayka warmi kari tushupanchik. Inti Raymi, runakunapa tushuy, kawsay, churakuy, mikunakuna, chaykunata shinchiyachishpa shamunakupashkankichik, mashiku? Shinapacha, mashiku, kaykama na tukuripanchikchu, watan watan katipanchik ñukanchikpa kawsaypi, mikunakunapi, ñukanchik churakunakunapi tukuypi rikupanchik. Kay imashinata tushunakupashkankichik, churuwan, gaitawan, rondinwan? Ñukanchikpaka gaitakuwan, ñukanchik pukushpa churukunawan, imapash chay pallariskunawan, shinakunawan usharishkakuta takishpa kapanchik ñukanchikpa takinakunawan. Kutin warmi mamakunaka kukawikuwan kumpashpa yallipashka? Chayka ñukanchikpa kay hatun punlla ni chaypi, mikuna paktapika ña entonces kimiripanchik, maykuman kachun, maypish kuskakunapi tantanakushpa mikupanchik, parlaripanchik, chaypi ña kutin shinallata mushukyachipanchik ñawpaman pushakkunata, chay shinaku yallipanchik. Ari, ari. Kay mikunakunapi rikushpaka, kuyiku, atallpaku, papaku, mutiku, purutuku, aswaku. Tukuy murukuta kimichipanchik, yanushkakuta, shinallata wiwa aychakunatapish kimichipanchik, upyanakutapish ñukanchikpa sara aswakunawan tukuywan shina kimichipanchik, kimiripanchik. Kay runakunapa kawsay Inti Raymi ama chinkaripachunka, imakutata maskarishpa katikripankichik? Ñukanchik ashtawanka katik wawakunaman riksichishpa, wakinpika Yaya pushakpika samaykuta kichukpika, o sea, llaktarinkami, samay pampakuman, shuk pachaman ririnkami, chaymanta paykunapi ñanpi sakipanchik, paykunapish shinallata ñukanchik rurashkakuta yuyaypi katichun. Wamprakunaman, kuytsakunaman shuk yuyaykuta karapay, ama ñukanchik runakunapa Inti Raymi ama chinkapachun, rimaykuna, tushuykuna, tantanakuykuna, ñawpaman katinakunamanta. Shinaka, mashiku, ashtawan kay ñukanchikpa rimakuk kay hawamanta ashtawankari yupaychani, ñukanchikman kay shamushkamanta, kay llakta, kay Imantag kitipi kapanchik, rikupanki, chaymanta shamukkunatapash, tukuy pacha kawsay pacha, tukuyllatata mañachisha nipani, uchillakuna, hatunkuna rikushpa kaytaka na sakina kapanchik, kay shinchiyashpa ñukanchik runa, gente, sapimantapacha shamushkata, ñuka taytakunata shinchiyachishpa katimupanchik, mikunakupi, tukuy churakunapi, tukuypacha shinchishpa shamupanchik. Kunan kay tushukkuna kaypi tiyanakun, kay Apunchikpa wasipi, imakupata tiyanakupan? Paykunaka ñukanchikpa ña shikanyashpa, kunan puchukay punlla kakpi, chaymantaka ña chaypi parlarishpa, ñawpa pushakkunata, takikkunata, paykunata ña ñukanchikpa asiyachishpa sakirichun, watakupa kutin kumpawan nishpa, alli yuyaypi sakishpa, wata muyunkapa sakiripanchik, chaymi kapan kay ñawpa pushakkunata ima bendicionta mañashpa kankapa. Shinakunapi takipanchik, gaitakunawan, shukkunapi takipanchik aspinakunawan, kuchunakunawan, imawanpish kaypika takishpa kushi yallipanchik, mashiku. Yupaychani, yupaychani, mashiku, kutin imapish shina rimaripankapak. Ñuka Yaya samayta kukpika shina kashpa, wata tuparipash. Pay, mashiku. Colimbuela llaktapi ñawpaman pushak taytakuna tushuk mashikukunaman unanchata karashpa kanakupan, shinallata shamuy watakunapa alliman ñukanchik runa kawsaywan tushunakunamantapash kay shina rimashpami katinakupan. Abren ahí, abren, abren. Tayta Dios vidata kukpika watapapish. Es lo que sobra, ¿verdad? Último, watapa kaymanta kaña baila shina kati. No, ya me retiré ya. Watapa kawan para que más. Salieron así mismo, sí. Y salgamos bien todos mismos así. Ayudar a mezquinar que no peleen los guambras, ya toca ver y así también. Claro, sí. Tukuyllata ñukanchik cuidarishpa ñukanchik. Claro, tukuy exactamente kashka, tukuy cuidando kashka. Watapa, siempre igual. Ahora, ay. Shinata ñawpa mayllapish apashpa, compas trabajo, baila shina kashkapa, kunan punlla wasi muyushun alegre shina bailashkaman y ama imapash kashun, ama punlla, Tayta Dios bendishkashkamantapash. Charikka, buena paz. Ya. Ari, chayshinapachami kay Colimbuela llaktamanta ñawpaman kay tushukkunata apak sarku mashikuna, unanchakunata karaywan paktachinakupashka, shinallata alli tushushkamanta yupaychashpa, shamuy watapapish ña kutin ñukanchik runakunapa kawsayta shinchiyachishpa, tushunakunawan ñawpaman katina kashkakunamantapishmi rimashpa, sakishpa kaparka. Yupaychanchik mashikuna, kay rikuykunapi paktalla kapashkamanta. Runa llaktakunapa kawsaymi kapan. Shina kashkamanta, kay Colimbuela llaktamanta kay shina sumaklla riksichishpa kaparkami paykunapa kawsaykunawan. Amigos, amigas, nos despedimos. Que pasen muy bien. Quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Allikuman yallipankichik, tukuy kuyashka mashikukuna.